Mimi Bar, mega mega shout out. Ma'am Janet TV, mega mega shout out. Silang maglolo. Batangera, mega mega shout out. Batangera. Tama ba, MC? Tama ba? ها؟ ما في داعي. ها؟ ليه ما في داعي؟ أنت أمسك سكين سنة كويس. دبر، دبر. ها؟ Ay, makulit. Mega mega shout out. خلاص. ها؟ عبد الرحمن، خلاص، روح. خربان. خربان هذا؟ ايوه، بس ما في، انت تسوي نار، ما في خربان. ما في. ايه. سنة هذا. ها؟ ما يجي، هو يجي يعني. أيوة. ها؟ مين هذا؟ سامي. دق، دق باب. ها؟ دق باب هذا. ما في صلاة اليوم، ما في جوز. مين؟ سامي. ممكن نوم مزبوط هذا. आज नमाज में भी नहीं आया, नमाज में भी नजर नहीं आया। आप आता है लेकिन आज नहीं आया। يلا بيا. ايه. روح، يلا، روح. شيل لورو، شيل يا عبير، ايوه. ايش؟ ها؟ جيب واحد تلابيا صغير. مين؟ صغير هذا، جيب صغير، ايوه. جيب واحد. ما بيمسك هذا، قوي هذا. هذا تلابيا، جيب واحد. هذا مقمار كبير هذا. ها؟ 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 هذا ما يبغى هذا. ها؟ ايوه. هذا، هذا، هذا لورو، أيوة. هذا اللورو ما في كويس. إيه، ما في كويس؟ هذا أنت معلوم، هذا غسل مشكلة هذا. ما في مشكلة، سوي حار هذا موية، وبعدين كله برا هذا. هذا كثير هذا. كده كده هذا. هذا ما يبغى هذا. هذا؟ خليه هذا جوا، خليه جوا. يمكن ما في هذا. هذا صغير تلابيا يرمي. لازم نجيب بس. جيب قبوس. ايش هذا؟ هو هذا خربان هذا. ها؟ واحد. ايوه. مين؟ ها؟ واحد، شوف فيه. شوف هذا صندوق جوا. بعدين كبير كبير سمارة اللي يجي هذا. ماشي يا شيخ، أنا أرمي. اليوم ماشي يا شيخ، الحمد لله. هو زمان جيب هذا. باخمري. لا، جيب هذا لحم بقر. متى؟ لحم بقر. هو كلام. أيوه. هو هذا كلام جو ما سلاري. تعرف. هو كلام سلاري. لا، جو ما تعرف. ايوه. ما في داعي ما بشجع. ما بشجع انت. ها؟ أنا 20 مرة كلام، هو دبابة، 20 مرة خلاص أنا. هذا باجي ما تسوي. ها؟ ايوه. لا، ارمي هذا. وش هذا؟ ليه ما في كلام انت؟ شوف، حتى يرمي يموت هذا. ايوه، بعدين يجي كبير لابو لابو هذا. هذا لازم روح هنا. أنا طلع. مو ما في، أنا روح. ايوه. سيب برا شبشب. مشكلة بعدين dirty. روح هذا هنا، ايش مشكلة؟ ايش مشكلة؟ ما في معلوم سوي شيء هذا. إلا هذا هنا، هذا هوك ذا. عادي. جيب هذا هوك. هنا هوك. هذا جيب هذا، هذا حبيب هذا. هذه قال لي ولي. فايدة. بسم الله توكلنا على البركات. والبركات. ده كلام. بسم الله. بسم الله، سامي. البركة. بسم الله. هذا شو هذا؟ كيف هذا دحين؟ ها؟ هذا مو انت تجيب. ايوه، أنا معلوم. بسم الله، سامي. البركة، البركة. ايوه، روح سامي. ممكن سوا سوا ارمي بيشا. محمد سعيد. أنا ما في كويس. أمس أنا ما في طلع، ممكن اليوم مليان. إن شاء الله لابو لابو كبير. ايه. بسم الله. أنت ما في معلوم هنا، هذا slip هذا. مشكلة. ما في مشكلة، موية بس هذا تحت. ما تجي موية فوق. هذا، هذا. ايه. في مفتاح، في سوا سوا. برا مفتاح. فلوس في. ايوه، كبير هذا. أنا شوف هذا سوداني، هذا في ثلاثة في. ممكن. هذا باكستاني، شوف هذا فيه هذا. كان باكستاني. هذا فيه هذا اثنين. هذا فيه هذا. ايوه، فيه. صح؟ اثنين هذا. ما يبغى هذا. ايوه. هذا كمان. هذا. سلبية. تلابيا في شهر هذا. ايوه. هذا كويس لحم هذا. ايش gloves برا؟ ايوه، بعدين هذا أسود هذا، بعدين خربان هذا. لا، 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 لا. هنا، هنا، هنا. ايوه. هذا أسود، ما يبغى. ها؟ جوا. أسود ما هو هذا. واحد واحد، ما في، ما في كله هذا. هذا، هذا. هذا انت بودي؟ بودي. سمك ما في. Jamie, mega mega shout out. Main makulit. هذا ليه ثلاثة؟ ايوه. واحد برا هذا. انت مخ في. ليه ما بيجي انت engineer؟ هذا ورا، هذا ورا، هذا ما في جوا سن. ايش هذا؟ يلا برا هذا واحد. ايوه. خلاص، كافي. جيبوا واحد برا. لا، لا، لا. بعدين أكل كبير هذا. ارمي برا جوا. ايوه. أنا كلام لازم صح؟ بسم الله، محمد سعيد. هذا ممكن، هذا ممكن سمك كبير يجي هذا. ايوه، بعدين لابو لابو يجي كبير هذا. Kaway-kaway sa lods. Kalma ang dagat, pero walang isda. Walang isdang kumakain. Dito meron. Wala uli. لورو كمان طلع. Kaya mo palang corals makasabit. Ito yun ang isabit yung batong diretso.